မင်္ဂလာႏနော်။ ယိုတလဲင်ႏနဝ်ꩻ ခွေသွဉ်း အီႏဖန်းဖယ်ꩻလွေꩻဖေႏ ထဲင်းယင်း အဆုဲင်ꩻသွတ်ꩻတလဲင်ႏ ခွေသွဉ်း ကဒေါ့ꩻနယ် ကဖန်းဖယ်ꩻလွေꩻဖေႏဗာႏဒါႏ subject verb object နော်၊ သွံဖွုံႏနဝ်ꩻနုဲင်းနော်။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ လိက်ကျောင်ꩻတကျောင်ꩻ နီသွဉ်းသီး အီႏတဲမ်း လိက်ကျောင်ꩻတကျောင်ꩻနဝ်ꩻ ကလိုႏဒါႏ အဖွုံႏဒျာႏနဝ်ꩻနုဲင်းနော်။ နဝ်ꩻတဲ့ subject နဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻ၊ verb နဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻ၊ object နဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနော်၊ ခွေသွဉ်း အီႏရှင်းပြန်နယ်ထဲင်း ယိုလောင်းနော်။ တလဲင်ႏနဝ်ꩻနုဲင်းနော်၊ တလွိုꩻ နီလဲင်ႏထွတ် လဲင်ႏထွတ်နဝ်ꩻနုဲင်းနော်။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ယို ခွေသွဉ်း အီႏရှင်းပြန်နယ်လွေꩻဖေႏ တမုဲင်ꩻ subject အကျောင်ꩻနော်။ subject နော်၊ subject ထင်တဲ့ verb object နော် မွေးနေႏ။ နဝ်ꩻ လိက်ကျောင်ꩻတကျောင်ꩻ ကလိုႏဒါႏနော်။ subject နဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနုဲင်း၊ subject နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး လိုꩻကမာꩻထာꩻသား မွေးနေႏ။ subject နဝ်ꩻ ခွေသွဉ်း ကဒေါ့ꩻနဝ်ꩻ ကမာꩻသား မွေးနေႏ။ ထင်တဲ့ verb နဝ်ꩻ ထွာ ကြိယာ၊ ကြိယာ။ object နဝ်ꩻ ထွာ လိုꩻကခံႏဗာႏသား။ ယိုနော် ဥပမာနုဲင်းနော်၊ ကမာꩻသားတွမ်ႏ ကြိယာတွမ်ႏ ကမုဲင်ꩻ ကြိယာ ကဒေါ့ꩻနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻ။ နီသွဉ်းသီး မိဉ်ႏမာꩻလွေꩻ လိက်ကျောင်ꩻ နီသွဉ်းသီး မိဉ်ႏတဲမ်းလွေꩻ လိက်ကျောင်ꩻတကျောင်ꩻနဝ်ꩻ ကလိုႏဒါႏ အကြိယာနော်။ တမုဲင်ꩻ မုန်ချင်း မိဉ်ႏဘိုနုဲင်းနော်၊ နီသွဉ်းသီး ကဒေါ့ꩻဒါႏနဝ်ꩻ အလိုႏတကျောင်ꩻနဝ်ꩻ အပုင်းနဝ်ꩻဒျာႏ၊ အပုင်းနဝ်ꩻဒျာႏနုဲင်း။ အလိုႏခဲနုဲင်း ကသားနုဲင်း နဝ်ꩻဒျာႏနုဲင်းနော်။ ကြိယာနဝ်ꩻဒျာႏနုဲင်း နီသွဉ်းသီး ကဒေါ့ꩻဒါႏ ငဝ်းယိုနဝ်ꩻ တဲ့ အလိုႏတွမ်ႏ တနဝ်ꩻနုဲင်း မွေးနေႏ။ နီသွဉ်းသီး အလိုႏတွမ်ႏ ကြိယာနုဲင်း မွေးနေႏ။ အကြိယာနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻ သွဉ်း ရှင်းပြန်နယ်ထဲင်း တလဲင်ႏနော်။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ subject verb object, subject verb object တမုဲင်ꩻ ကမာꩻသားတွမ်ႏ ကြိယာတွမ်ႏ ကခံႏဗာႏသား။ subject နဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနုဲင်း၊ subject နဝ်ꩻ ထွာ လိုꩻကမာꩻသား ကအဝ်ႏဒါႏ ဒျာႏငါ မွေးနေႏ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏတမုဲင်ꩻကီနုဲင်း I, we, you, they, she, he, it အိုကေ ခမ်းမနုဲင်းနော်။ I, we, you, they, she, he, it ပသီႏနဝ်ꩻနော်။ ပသီႏနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနုဲင်းနော်။ I T it နဝ်ꩻ ဝွံစုံတွမ်ႏ လိုꩻနဝ်ꩻ တနံ I, we, you, they ထင်တဲ့ she, he နဝ်ꩻ နဝ်ꩻဒျာႏနော်၊ လိုꩻလွုမ်ꩻလွုမ်ꩻ၊ လိုꩻလွုမ်ꩻလွုမ်ꩻ၊ လိုꩻလွုမ်ꩻလွုမ်ꩻ။ ထင်တဲ့ I T it နဝ်ꩻဒျာႏနော်၊ လိုꩻ တမွေးတဝ်း ဝွံစုံ၊ ဝွံစုံအီတွမ်ႏ တဆာ ထင်တဲ့ ဝွံစုံအီမတမုဲင်ꩻ အသက်ကတအဝ်ႏဒါႏ ဒျာႏနော်။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ I T it နဝ်ꩻနော်။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ I, we, you, they, she, he, it နဝ်ꩻနော်။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻ သွဉ်း အီႏတဲမ်းနယ် နော်။ subject နဝ်ꩻနော်၊ subject အနုဲင်းနော်။ subject နဝ်ꩻ subject ခွေသွဉ်း ကဒေါ့ꩻဒါႏ I နံပါတ် 1 နော်။ I, I နဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻ၊ မိဉ်ႏမန်းနုဲင်း ကျွန်တော်နော်၊ မိဉ်ႏမန်းနုဲင်း ကျွန်တော်၊ ကျွန်မနဝ်ꩻ၊ ကျွန်ုပ်နဝ်ꩻနော်။ တဲ့ နီပအိုဝ်ႏနဝ်ꩻ ထွာ ခွေ တဲ့ ခွေသွဉ်းနော်။ အဆူ အမူႏ ခွေ တဲ့ ခွေသွဉ်း တဲ့လꩻ၊ အမူႏကဲ့ သွုံꩻလꩻဒျာႏ၊ ခွေလꩻ ကဲ့ သွုံꩻလꩻဒျာႏ I နဝ်ꩻ မွေးနေႏ။ ထွာ ပအိုဝ်ႏနဝ်ꩻ တဲ့ ခွေနဝ်ꩻနော်။ နံပါတ် 2 I, we နဝ်ꩻ ထွာလဲဉ်း၊ we, we နဝ်ꩻ ထွာလဲဉ်း ချူ နီသွဉ်းသီး။ ယိုနဝ်ꩻ အာအာနော်။ နီသွဉ်းသီး ကဒေါ့ꩻနဝ်ꩻ လိုꩻအာအာ၊ လိုꩻ ပကလဲဉ်း ချူ နီဖြာꩻနဝ်ꩻ ထွာလဲဉ်း အာအာ မွေးနေႏ။ နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး၊ နီသွဉ်းသီး we, we နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး အဓိပ္ပာယ်ႏနော်။ အငေါဝ်းထန်ႏနဝ်ꩻ we နော်၊ W E we။ နုဲင်းနုဲင်း နံပါတ် 3 you, you နဝ်ꩻ နာꩻ၊ နာꩻနော်၊ နာꩻ။ နုဲင်းနုဲင်း နံပါတ် 4 you, they ဝွေꩻသီး။ they နဝ်ꩻ ထွာ ဝွေꩻသီး မွေးနေႏ။ မိဉ်ႏမန်းနုဲင်း သူတို့နဝ်ꩻဒျာႏနော် မွေးနေႏ၊ သူတို့၊ သူတို့။ နာꩻနဝ်ꩻ ထွာ မင်း၊ ထင်တဲ့ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ ထွာ တမုဲင်ꩻ ငါတို့နဝ်ꩻဒျာႏနော်၊ နုဲင်း မန်းနဝ်ꩻနုဲင်း။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ I, we, you, they နဝ်ꩻနဝ်ꩻ သွုံꩻဗာႏ ယိုနဝ်ꩻ လိုꩻအာနော်၊ ယိုနဝ်ꩻ လိုꩻအာ။ ယိုနဝ်ꩻ ဝွံစုံနဝ်ꩻ မ အာ။ ယိုနဝ်ꩻ တဖြာꩻ၊ ယိုနဝ်ꩻ တဖြာꩻ။ နုဲင်းနုဲင်း နံပါတ် 5 နဝ်ꩻ တဲ့ S H E she ဝွေꩻမူႏနုဲင်း၊ ဝွေꩻမူႏ ထင်တဲ့ ပမူႏနဝ်ꩻ တဲ့ လꩻဒျာႏ။ ဝွေꩻမူႏ ထင်တဲ့ ပမူႏနဝ်ꩻ လꩻဒျာႏ။ ပမူႏနဝ်ꩻ တဲ့ လꩻဒျာႏ၊ ဝွေꩻမူႏ တဲ့ လꩻဒျာႏ။ ပမူႏနဝ်ꩻ၊ ပမူႏနဝ်ꩻ ထင်တဲ့ ဝွေꩻမူႏ တဲ့ လꩻဒျာႏနော်။ အနဝ်ꩻ ထွာ နုဲင်း မန်းနဝ်ꩻ သူမ။ ထင်တဲ့ နံပါတ် 6 နဝ်ꩻ H E he, H E he ပခိုꩻနဝ်ꩻ။ ဝွေꩻနဝ်ꩻနဝ်ꩻနော်၊ ဝွေꩻခိုꩻ ထန်ႏနဝ်ꩻဒျာႏနော်၊ ဝွေꩻခိုꩻ၊ ဝွေꩻခိုꩻ၊ ဝွေꩻမူႏနဝ်ꩻဒျာႏနော်၊ ဝွေꩻခိုꩻ။ မိဉ်ႏမန်း တဲ့ သူနော်။ ထင်တဲ့ နံပါတ် 7 နဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနုဲင်း၊ I T it, it နဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻ၊ it နဝ်ꩻ ထွာ ထာꩻနဝ်ꩻ ဖုံႏနဝ်ꩻနုဲင်း၊ ထာꩻနဝ်ꩻနဝ်ꩻနော်။ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ဝင်ꩻသုင်ꩻလာ တောမ်ႏတသာႏ၊ တန်ဒဲး ဝင်ꩻသုင်ꩻ တသာႏဖုံႏနဝ်ꩻ ဝင်ꩻသုင်ꩻတောမ်ႏ I T it၊ တန်ဒဲး တခုံးဖုံႏ တရူတ အသက်ကတအဝ်ႏတဝ်းကျာꩻနဝ်ꩻ ဝင်ꩻသုင်ꩻတောမ်ႏ I T it နဝ်ꩻ။ ယိုနဝ်ꩻ ထွာ I ခွေ မံးနံး၊ I နဝ်ꩻ ခွေ မံးနံး၊ we နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး၊ တန်ဒဲး you နဝ်ꩻ နာꩻ၊ တန်ဒဲး they နဝ်ꩻ ဝွေꩻသီး မံးနံး၊ တန်ဒဲး she she နဝ်ꩻ ပါမူႏနဝ်ꩻ ဝင်ꩻသုင်ꩻ နဝ်ꩻ အမူႏနဝ်ꩻ she၊ she's beautiful ပါမူႏနဝ်ꩻ အကရေနါ နဝ်ꩻကျာꩻ မံးနံး။ တန်ဒဲး he နဝ်ꩻ မံးနံး ပါခိုနဝ်ꩻ ပါခိုနဝ်ꩻ ယိုနဝ်ꩻ ဝင်ꩻသုင်ꩻ နဝ်ꩻ အခို he။ ဝွေꩻသီး ယိုနဝ်ꩻ ထွာ လိုꩻအချေနဝ်ꩻ ဝင်ꩻသုင်ꩻ တဖြာꩻကျာꩻနဝ်ꩻ၊ ယိုနဝ်ꩻ တဖြာꩻကျာꩻ၊ ယိုနဝ်ꩻ ဝင်ꩻသုင်ꩻတောမ်ႏ လိုꩻအာ၊ ယိုနဝ်ꩻ ဝင်ꩻသုင်ꩻတောမ်ႏ လိုꩻအာ နဝ်ꩻ။ တန်ဒဲး ယိုနဝ်ꩻ ဝင်ꩻသုင်ꩻတောမ်ႏ တဖြာꩻကျာꩻ ဒိုင်နဝ်ꩻ၊ တဖြာꩻ ဒိုင်နဝ်ꩻ။ တဖြာꩻ ဒိုင် တဖြာꩻ ဒိုင် နဝ်ꩻ။ I, we, you, they, she, he, it ဝွေꩻသီး ယိုနဝ်ꩻ ထွာ တမုဲင်ꩻ subject နဝ်ꩻ အဝ်ႏ ဝင်ꩻ ကငါလၢလၢ၊ လိတ်ကျောင်ꩻ ဝွေꩻသီး ယိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏ ဝင်ꩻ ကငါလၢလၢ၊ လိတ်ကျောင်ꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏ ဝင်ꩻ ကငါလၢလၢ။ ဥပမာ I မံးနံး၊ I go to school ခွေလွေꩻကျောင်ꩻ မံးနံး။ ခွေလွေꩻကျောင်ꩻ။ I go to market မံးနံး၊ I အဝ်ႏ ကငါလၢလၢ၊ ခွေလွေꩻဆေꩻ ခွေလွေꩻဆေꩻ၊ ခွေ အဝ်ႏ ကငါလၢလၢ မံးနံး။ တန်ဒဲး we are learning English နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ အသွဉ် အင်္ဂလိပ် ဒျာႏနဝ်ꩻကျာꩻ မံးနံး။ We are learning English, we အဝ်ႏ ကငါလၢလၢ။ တန်ဒဲး you နဝ်ꩻ နာꩻ အဝ်ႏ ကငါ၊ you နဝ်ꩻ ယဝ်နီဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏ ကငါ၊ you နဝ်ꩻ ထွာ subject ယိုနဝ်ꩻ you မံးနံး။ You look so beautiful နာꩻ ထွာ ကရေနဝ်ꩻ နဝ်ꩻကျာꩻ ဖုံႏနဝ်ꩻနဝ်ꩻ။ တန်ဒဲး they နဝ်ꩻ ဝွေꩻသီး၊ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ လိုꩻအာ လိုနဝ်ꩻ။ They are going to swim ဝွေꩻသီး အလင်လူလိုထီ၊ ဝွေꩻသီး အလင်လမ်လိုထီ နဝ်ꩻကျာꩻနဝ်ꩻ။ They ဖုံႏ I ဖုံႏ we ဖုံႏ you ဖုံႏ they ဖုံႏ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ ကငါလၢလၢ။ တန်ဒဲး she ဖုံႏ ကျာꩻ ဘၣ်နဝ်ꩻ။ She's a teacher ဝွေꩻနဝ်ꩻ ဆရာႏမူႏတဖြာꩻ။ ပါခိုနဝ်ꩻ ဝင်ꩻသုင်ꩻတောမ်ႏ he တဖြာꩻကျာꩻနဝ်ꩻ အချေ။ တန်ဒဲး he is a teacher ဝွေꩻနဝ်ꩻ ဆရာႏတဖြာꩻ၊ he is a student ဝွေꩻနဝ်ꩻ ကျောင်ꩻသား ခိုတဖြာꩻ နဝ်ꩻကျာꩻနဝ်ꩻ။ အမူႏကဲ ဝင်ꩻသုင်ꩻ နဝ်ꩻကျာꩻနဝ်ꩻ၊ she's a teacher ဝွေꩻနဝ်ꩻ ဆရာႏမူႏတဖြာꩻ။ တန်ဒဲး he is a teacher ပါခိုနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻ ဝွေꩻထွာ ကျောင်ꩻဆရာႏတဖြာꩻ နဝ်ꩻကျာꩻနဝ်ꩻ။ တန်ဒဲး I T it နဝ်ꩻ ဝင်ꩻသုင်ꩻတောမ်ႏ မစင်း အသက်ကတအဝ်ႏတဝ်းကျာꩻ။ ဥပမာ ယိုနဝ်ꩻ မံးနံး၊ ယိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဖြတ် ဒီး ကျောင်ꩻနေဘုံတာ မံးနံး နဝ်ꩻ ဝင်ꩻသုင်ꩻကျာꩻ it a duster ယိုနဝ်ꩻ နေဘုံဖြတ် တဗာႏ နဝ်ꩻကျာꩻနဝ်ꩻ။ အီဖြတ် အီ ကျောင်ꩻနေဘုံတာ နဝ်ꩻကျာꩻနဝ်ꩻ ဝင်ꩻသုင်ꩻတောမ်ႏ it။ တန်ဒဲး နဝ်ꩻ ထွာ နဝ်ꩻ သဆာဖုံႏ နဝ်ꩻ ဝင်ꩻသုင်ꩻတောမ်ႏ it လါ နဝ်ꩻ။ C A T cat ကဲ ဝင်ꩻသုင်ꩻတောမ်ႏ it။ Cat, the cat is fat မံးနံး နဝ်ꩻကျာꩻ မီးနဝ်ꩻ အပျိုင်နဝ်ꩻ မံးနံး၊ မီးနဝ်ꩻ အပျိုင်နဝ်ꩻ၊ မီးနဝ်ꩻ အပျိုင်နဝ်ꩻ တစ it is fat နဝ်ꩻကျာꩻ လါ ဒဲ မံးနံး၊ it is fat နဝ်ꩻကျာꩻနဝ်ꩻ ထွာ တစ သနဝ်ꩻ အပျိုင်နဝ်ꩻ နဝ်ꩻကျာꩻ။ It နဝ်ꩻ ဝင်ꩻကိုꩻစာꩻ သော့လန် မီးဖုံႏ နဝ်ꩻကျာꩻ။ It နဝ်ꩻ ဝင်ꩻကိုꩻစာꩻ သော့လန်စူ duster ဖုံႏ သဆာဖုံႏ တအဝ်ႏတဝ်းကျာꩻ။ တမုဲင်ꩻ ဝွေꩻသီး ယိုနဝ်ꩻ အလွိုန် ဝင်ꩻ ကငါလၢလၢ နဝ်ꩻ၊ ဝွေꩻသီး ယိုနဝ်ꩻ ထွာ အလွိုန် ဝင်ꩻ ကငါလၢလၢ နဝ်ꩻ ထွာ subject နဝ်ꩻ။ Subject နဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနဲ့၊ subject နဝ်ꩻ I, we, you, they, she, he, it တမုဲင်ꩻ ဝွေꩻသီး ယိုနဝ်ꩻ ထွာ subject၊ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ အဝ်ႏ လိတ်ကျောင်ꩻ ကငါလၢလၢ။ လိတ်ကျောင်ꩻ ကငါလၢလၢ နဝ်ꩻကျာꩻနဝ်ꩻ။ ယိုနဝ်ꩻ ထွာ အီဒါ subject အနွေ၊ ယိုနဝ်ꩻ ထွာ အီဒါ subject အနွေ၊ ကသွဉ် ဖန်ဖျယ် လဲဉ်း နယ်ဖေႏဗာႏ ယို နွုတ်ဖြုံႏ နဝ်ꩻ။ ဝွေꩻသီး ယိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏ ကငါ နဝ်ꩻ အဝ်ႏ ကငါလၢလၢ မံးနံး၊ အီ အဝ်ႏ ကငါလၢလၢ နဝ်ꩻကျာꩻနဝ်ꩻ။ အတ တစနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီး ယိုနဝ်ꩻ ထွာ pronoun နဝ်ꩻ၊ pronoun တစ pronoun နဝ်ꩻ ထွာ မစ နဝ်ꩻ ယို တစ ယိုနဝ်ꩻ ထွာ အီ ကိုꩻစာꩻ အီ လိုꩻ၊ ဝင်ꩻကိုꩻစာꩻ အီ လိုꩻခို တစ လိုꩻမူႏ တစ လိုꩻဖုံႏ၊ တန်ဒဲး သတ္တဝါဖုံႏ အလင် မံးနံး။ ယိုနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီး ယိုနဝ်ꩻ ထွာ ကိုꩻစာꩻ အီ လိုꩻဖုံႏ၊ ကိုꩻစာꩻ အီ နီသွဉ်းသီး၊ ကိုꩻစာꩻ အီ ဝွေꩻသီး၊ ကိုꩻစာꩻ အီ တမုဲင်ꩻ သဆောင် သဆာဖုံႏ၊ ကိုꩻစာꩻ အီ အသက်ဖုံႏ တအဝ်ႏတဝ်းကျာꩻ ဖုံႏ နဝ်ꩻကျာꩻနဝ်ꩻ။ ဝွေꩻသီး ယိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏ ကငါလၢလၢ နဝ်ꩻ၊ နီသွဉ်းသီး မံးမံး ဒို့ တမုဲင်ꩻ တစ တစ ဒို့ တမုဲင်ꩻ နီ သွဉ်းသီးနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး အဝ်ႏ ကငါလၢလၢ မံးနံး။ တန်ဒဲး ခွေ မံးနံး၊ ခွေနဝ်ꩻ ကငါလၢလၢ ထွာ နဝ်ꩻကျာꩻ၊ တန်ဒဲး နာꩻ ကငါလၢလၢ ထွာ နဝ်ꩻကျာꩻ။ တမုဲင်ꩻ ယိုနဝ်ꩻ သီးနဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏ I, we, you, they, she, he, it နဝ်ꩻ ဝွေꩻသီး ယိုနဝ်ꩻ ထွာ subject နဝ်ꩻ။ တွင်ခါဗာႏ မိဉ်ႏသေလါယို နွုတ်ဖြုံႏ နော်။ နီသွဉ်းသီး ကိုꩻစာꩻ အီ တမုဲင်ꩻ တမုဲင်ꩻနော်။ တမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ လိုႏကိုꩻစာꩻဗာႏ မဲကျာꩻ မဲကျာꩻနော်။ နီသွဉ်းသီး သေလါ နော်။ နီသွဉ်းသီး မိဉ်ႏသေလါ နဝ်ꩻကျာꩻနော်။ နီသွဉ်းသီး အီ တဲမ်းဒါ ဝါကျ၊ နီသွဉ်းသီး မိဉ်ႏသေလါ ကျာꩻနော်။ နီသွဉ်းသီး မိဉ်ႏတဲမ်းဒါ တမုဲင်ꩻ မံးနံး။ နီသွဉ်းသီး မိဉ်ႏမဲတဲမ်းဒါ အပုင်းကျမ်း SVO မံးနံး နော်။ နီသွဉ်းသီး တဲမ်းလွေꩻယို နော်။ တဲမ်းလွေꩻ ဖရောမ် နော်။ ဗာႏမဲကျာꩻ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ အဝ်ႏကငါလၢလၢ မံးနံး။ တဲမ်းလွေꩻ နော် တဲ object အီလန် ဒီးကျာꩻ ဒီး verb နော် အီလန် အဝ်ႏကလဲ နော်။ ကျာꩻနော်။ ကသွဉ်ဖန်းနယ် လဲဉ်းဖေႏဗာႏ subject အပုင်းနယ် နွုတ်ဖြုံႏယို နော်။ မိဉ်ႏတသေ တရင်စားတဲ့ ရီလန် ဖေႏနေ့ကသေ၊ မိဉ်ႏသေလင်စုစားတဲ့ ဖေႏနေ့က သေဗာႏထဲင်းထဲင်း၊ ကသေလင်စုစားတဲ့ ဖေႏနေ့က သေဗာႏထဲင်းထဲင်း၊ ကသွဉ်ဖန်းနယ် လဲဉ်းဖေႏဗာႏ နယ်ဖေႏဗာႏ ဒီးကျာꩻနော်။ ကသွဉ်နော် လေ့လာ လျက် ရိုလိုနေနေ နေရတာ ဒီး၊ အမာႏမိဉ်ႏပါတဲ့ ခွင်ꩻလွတ် ပိစက ကသွဉ်နော်။ ကါကါ မင်္ဂလာ ဒီး။